Nai Akashvani Itanagar Dibrugarh medium wave 444.4 meter 675 kilohertz mai. Mechlang khamtai Khamti hauko maho. Menai wan kesep de langni pite 2119 to. Nai ignaji pime 2025. Nene November nai 6 wan. Prime Minister Narendra Modi wan manga mai ti hun man u chiwa Lok Kalyan Marg mai Champion Women World Cup khau mai hong phik pang kan maka. Prime Minister Narendra Modi Women World Cup nai pi ong kan maka ne mai ne si khau chau mai pi chum hum je kan hau maka nam ho. Ministry khong Electronic khansam Information Technology khau khong mung India hau mai AI Governance Guideline nai niati New Delhi mai wan anpun ka wan tarangana mai put ho kan hau maka. Guidelines nai pongloi ensure safe, inclusive khansam responsible AI adoption ne ne lai sector mai nam ho. District Disaster Management Authority khong Keyi Panyor wan manga wan bok thu mai pin ma sam wan community volunteer training program nai niati man Taji nau Param Putu circle mai program nai ko kan maka. Program nai lok kan pa nau directive khong State Department khong Disaster Management khau program nai hit organize kan maka. Pongloi hanghem local disaster khansam response capacities mai ausi nam ho. Khansam training program nai kacham niati man Deed mai lok 10 hau thing 12 wan ne ne November mai ne mai tak pin kan ma. Khansam niati man Yazali mai ko lok 13 hau thing 15 tarik ne ne November ne mai tak pin kan ma yau. Health khansam Family Welfare Department khansam chawang Arunachal Pradesh khau hau khau wan manga mai liang ambulance hangcha 56 Infantry Division, 188 Military Hospital khansam Military Engineer Service Likabali Lower Siang district khau mai hau ap kan hau maka. Colonel Takeo Tei, Commanding Officer khau chawang mung Arunachal Pradesh hau mai pi chum hum je kan hau maka nam ho. Agriculture, Horticulture khansam Allied Minister chiwa Gabriel D Wangsu wan manga wan anpun ka wan angka mai Government Primary School building nai niati man Chajem Longding district mai put ho kan hau maka. Corporate Social Responsibilities khansam Indian Oil Corporation khau liang ambulance song an nai hangcha healthcare accessibilities nai nau ti man ne khau mai nau jela Papum Pare khau mai liang ambulance nai hau ap kan maka. Khansam liang ambulance nai lok kan pa Deputy Commissioner Papum Pare chiwa Vishakha Yadav alan nai vu kan hau maka nam ho. Tobacco Free Youth 3.0 nai khansam District Tobacco Control Cell Kra Daadi district khau awareness campaign khansam tobacco free educational institution nai nau wang Government Secondary School Gangte mai on hit ho si program nai tangde kan maka nam ho. Khansam cha hang manai kau kham te khai nai nam ho. Mene mui ui kham mai luk nang Samutra Mungyak mai hanai thom te kha.